Olsem na mi bilip, sapos yu gat bilas bilong wokim puripuri, em tru. Tru, i gat bilas bilong wokim puripuri. Yu mas mekim wanem long bilas bilong wokim puripuri? Kukim em long paia, olsem ol god giaman, God toktok long kukim ol long paia. Yumi ken ritim 7:25 bilong Lo. Yupela i mas kukim long paia ol piksa long ol god bilong ol. Yu no ken mangal long silva na gol i stap long ol, o kisim dispela i kam long yu. Nogut umben bilong dispela i kisim yu, long wanem, dispela i sting tru long tingting bilong God Bikpela bilong yu. Ol god giaman, ol piksa ol han bin wokim, God toktok long kukim long paia. Maski em gat gol, no ken kisim, larim em kukim long paia tu, bikos em bai kamap wanpela trep. Mi bai stori long yupela, na inap nau meri husat bin kam long mi, em stap yet. Em Susa Isabelita Reyes na man bilong em. Ol bin kam long mi long hap bilong mipela long Filipins. Ol bringim wanpela liklik paus. Taim mipela stori i go, ol bin opim paus bilong man bilong em. Wanpela samting stap olsem waitpela siot, tasol olpela. Mi pilim les tru, bikos em gat planti mak tru. Ol tok olsem taim em werim siot, ol naip samting na katres i no inap bagarapim em. Mi pilim skin gras bilong mi kirap taim ol toktok. Na ol tok em pulap tru long pawa. Mi bin lukim tu bipo long wanpela provins. Wanpela man husat gat nem Daso, yupela ken askim nambaut long sait bilong em, sapos yupela wantok bilong em. Dispela brata, olsem Brata Perez bin tok bipo, em gat bilas bilong wokim puripuri. Em bai opim bokis bilong masis, na em bai beten. Ol masis bai kamaut, ol masis bai sanap, ol danis tu. Taim Brata Perez bin stori, bikos mi yangpela yet, ating mi gat 19 o 20 krismas, skin gras bilong mi kirap. Na ol tok olsem, Brata Daso bai kisim let bilong em, na em bai lusim let bilong em, let i muv nambaut, em ronim dok. Mi tok, em wanem, samting winim tingting, a? Na dispela man i gat ain bilong samap wantaim tret, em bai sutim han bilong em wantaim ain bilong samap, pulim inap long tret. Taim tret kamaut na tu ain bilong samap, no gat blut. Em wanem, mi tingting. Olsem na mi bilip, sapos yu gat bilas bilong wokim puripuri, em tru. Tru, i gat bilas bilong wokim puripuri. Wanpela husat gat bilas bilong wokim puripuri mi bin lukim, em Brata Daso. Mi bin stori wantaim em, bihain long Brata Perez bin stori long mi. Wanpela samting mi bin lukim long bilas bilong wokim puripuri, em wantaim Susa Isabelita Reyes. Ating em mas stat bilong 80 o bipo long 1980 nambaut. 1980. Ol bringim siot wantaim kain kain rait long tok ples Latin. Na i gat wanpela samting i luk olsem roseri, wantaim ol ret na blek bis. Na i gat wanpela liklik buk. Ating sais bilong buk em olsem, buk i bikpela olsem. Em gat planti pes olsem. Em gat kain kain rait long tok ples Latin tu. Mipela toktok wantaim. Brata Eli, bipo mi man bilong toktok wantaim ol spirit. Mi save yusim dispela. Nau mi les pinis, mi bin harim yu autim tok long wanpela program long redio, em tok. Mi les pinis long dispela, em tok. Mi bai lusim em wantaim yu. Mi tingting, mi bai mekim wanem lo bilas bilong wokim puripuri olsem? Em smel nogut, bikos kala wait i senis pinis. Mipela givim kaikai long ol, kain olsem bret na kopi. Taim mipela pinis long toktok, mipela lusim rum long mi, ofis. Taim mipela go ausait, mi bin lokim dua bilong ofis. Mi bai go wantaim ol inap long dua bilong banis. Mi bin putim ki lo poket trausis. Mipela go ausait. Ating hap aua yet bipo ol go. Bikos olsem no gat pinis bilong stori bilong ol husat harim skul tok nupela taim. Taim mi go bek long rum, mi bin singautim man bilong helpim mi, kam. Mi bai tokim yu long kukim wanpela samting long paia. Mi go long rum, mi opim ofis bilong mi. Samting bilong tingting planti em, mi no lukim ol samting moa. Mi tingting husat bin kisim, mi bin lokim rum. Em yet lus. Ating tru em bilas bilong wokim puripuri, skin gras bilong mi kirap moa. Tru i gat bilas bilong wokim puripuri. Em stap long wanpela ves bilong Baibel, long 5:12 bilong Maika. Na mi bai rausim ol poisin pasin ausait long han bilong yu, na yu bai i no inap i gat ol glasman moa. Em tok poisin pasin long Baibel. Tasol yumi ken lukluk nau long em long tok ples bilong bipo Hibru. Hap tok Baibel yusim em keshef. Em minim puripuri, sanguma pasin, poisin pasin. Tru, em wok bilong ol poisin man, ol sanguma man, ol dispela puripuri nabaut.